တနံၤညါအံၤ ပကဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သးဖုၣ်ကိာ်ဖိ, လံာ်စီဆှံတတီၤလီၤ. ဖဲ 1 ပ့းတရူး 5:8 တုၤလၢ 9, အိၣ်ဆီၣ်မဲာ်ဆီၣ်နါဒီးဆိးသီတက့ၢ်. သုဒုၣ်သုဒါမုၣ်ကီၤလံၢ်ဟးဝ့ၤဝီၤ ဒ်ခ့ယုၢ်ကညီၤရုၢ်ရုၢ်အသိး, ဒီးဃုပှၤလၢအကယူၢ်လီၤဝဲလီၤ. အိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤ လၢသုတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်အပူၤ ဒီးတြီအီၤတက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် သုသ့ၣ်ညါလၢသုဒီပုၢ်ဝဲၢ် ပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်သကိးသကိး, ဒီးသုတဖၣ်ဘၣ်လဲၤခီဖျိတၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်တမံၤဃီအံၤ လၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢလီၤ. ခီပညီဒ်လဲၣ်, ယဟ့ၣ်နၤအဒိ ဖဲနဘါထုကဖၣ်ဆၢကတီၢ်ခါ, နဃ့ဘါထုကဖၣ် ဃ့ဘါထုကဖၣ် တန့ၢ်တၢ်စံးဆၢတီၢ်ထီၣ်ဘၣ်, နဃ့ဘါထုကဖၣ်, လၢတန့ၣ်န့ၣ် ဖဲနအိၣ်ခိးတၢ်စံးဆၢ, တၢ်ထုကဖၣ်တၢ်စံးဆၢခါအဖၢမုၢ်ခါန့ၣ်န့ၣ်, မုၣ်ကီၤလံၢ်ဟးဝ့ၤဝီၤ, အဝဲဒၣ်ကညီၤ, ဒ်သိးခ့ယုၢ်ကညီၤတၢ်ရုၢ်ရုၢ် ကညီၤတၢ်ဒ်လဲၣ်. နဃ့ဘါထုကဖၣ်လၢနဖိခွါန့ၣ် ကဟဲက့ၤဒ်အံၤ, တဟဲက့ၤလၢၤဘၣ်. အဝဲဒၣ် တၢ်အိၣ်သးတမီၢ်အံၤလၢဒုးစဲးခံလံ, အဝဲဟဲကညီၤ, တၢ်လၢနကဲကစၢ်ယွၤဖိန့ၣ် မုၣ်ကီၤလံၢ်မၤနၤတသ့နီတမံၤဘၣ်. နမ့ၢ်တအီထီၣ်န့ၢ်အီၤတြဲၤဘၣ် နအိၣ်လၢကရၢၢ်ပူၤ, မုၣ်ကီၤလံၢ်ဟဲနုာ်မၤနၤတသ့, တၢ်လၢအမၤဝဲသ့န့ၣ် အိၣ်လီၤလၢအကညီၤအကလုၢ်လီၤ. ဟဲနုာ်လီၤ. နဃ့ဘါထုကဖၣ်လၢ နအဲၣ်ဒိးပတုာ်အီသံး နအဲၣ်ဒိးပတုာ်အီမီၢ် ဖဲနဃ့ဘါထုကဖၣ်ကိးနံၤဒဲးကိးနံၤဒဲး ဒ်သိးလၢနတၢ်သးဃ့အီမီၢ်ဃ့အီသံး, နတၢ်သးလၢ အ့ၣ်ကူၣ်အ့ၣ်န့ၢ်ဧါ, သးလၢ တစူၤဘၣ်, သးလၢ သူၣ်က့သးကါပှၤဂၤ, သးလၢထီထီ, သးလၢ အဲၣ်ဒိးကွၢ်တၢ်ဂီၤမူလၢတကြၢးကွၢ်ဘၣ်, ဒီးတၢ်တမံၤမံၤလၢနတၢ်ဒုးပူၤ နဃ့ဘါထုကဖၣ် ဃ့ဘါထုကဖၣ် လၢတၢ်ပၢၢ်တီၤန့ၣ်န့ၣ် မုၣ်ကီၤလံၢ် ဒ်သိးခ့ယုၢ်န့ၣ် ကညီၤတၢ်ရုၢ်ရုၢ်လီၤ. နပတုာ်အီၣ်ဒၣ်န့ၣ်တန့ၢ်ဘၣ်, အဝဲဟဲသီၣ်န့ၣ် နဖိခွါတဟဲက့ၤဘၣ်. နမါဒီးနဝၤန့ၣ် ဘၣ်ကွၢ်လိာ်သးမဲာ် တဲအါလိာ်သးကဲ ကိးနံၤဒဲးကိးနံၤဒဲးလီၤ. တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်ဟဲနုာ်လီၤတန့ၢ်ဘၣ်, အဝဲဟဲကညီၤနၤအံၤန့ၣ်, ဒီးတၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢဒ့ၣ်ကမၢ်န့ၣ်န့ၣ်လီၤ. နဃ့ဘါထုကဖၣ်လၢ ကစၢ်ယွၤကအိးထီၣ် အဝဲဒၣ်တြဲၤလၢအသီလၢအသီလၢနကဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်မၤ, ဒီးနဃ့ဘါထုကဖၣ်လၢနတၢ်အိၣ်သးခဲခဲန့ၣ် ဃၣ်စ့ၣ်တန့ၢ် ဃၣ်ထွဲတန့ၢ် လဲၤလၢမဲာ်ညါတန့ၢ် သုးလၢလီၢ်ခံတန့ၢ် လၢနဘၣ်လဲၤခီဖျိခဲခဲတခါခါ, နဃ့ဘါထုကဖၣ်တ့ၢ်ယံာ်လံ ဃ့ဘါထုကဖၣ် ဃ့ဘါထုကဖၣ်, နာ်က့ဟီဒုန့ၣ် ဖဲနခီတၢ်ဟါန့ၣ်န့ၣ် ယကတဲပျးနၤ မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ် အဝဲကညီၤတၢ်, ဟဲနုာ်လီၤတၢ်ကလုၢ်လၢနၢ်ပူၤ, တကဲထီၣ်လၢၤဘၣ်, နတဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ထုကဖၣ်တၢ်စံးဆၢလၢၤဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်ဒီး လံာ်စီဆှံတီၤအံၤန့ၣ် တဲဝဲဒ်လဲၣ်, stand firm in the faith, တဲဝဲဒၣ်အိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤလၢသုတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်အပူၤ, နဃ့ဘါထုကဖၣ်လၢတၢ်ဆါတခါအံၤကလီၤမၢ် cancer, ဘၣ်သ့ၣ် cancer အိၣ်လၢနပူၤ နဃ့ဘါထုကဖၣ်လၢကလီၤမၢ်, နဃ့ပူၤတနွံ ခံနွံ သၢနွံ တလါ ခံလါ သၢလါ တလီၤမၢ်ဒံးဘၣ်, လၢတၢ်ပၢၢ်တီၤန့ၣ်န့ၣ် မုၣ်ကီၤလံၢ်ကညီၤရုၢ်လီၤ, နတၢ်ဟဲဘျါတန့ၢ်လၢၤဘၣ်, နတၢ်ဟဲဘျါတန့ၢ်လၢၤဘၣ်, နကမၢ်ဟဲအံၤတူးတန့ၢ်လၢၤဘၣ်, နဒ့ၣ်ကမၢ်ဟဲအံၤ နလီၤတန့ၢ်လၢၤဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးတဘၣ်ကနၣ်တၢ်တခါန့ၣ်ဘၣ်, လံာ်စီဆှံတဲအိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤလၢသုတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်အပူၤ, ဒီးတြီအီၤတက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် သုသ့ၣ်ညါလၢသုဒီပုၢ်ဝဲၢ် ပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ် သကိးသကိးဒီးသုတဖၣ်ဘၣ်လဲၤခီဖျိတၢ်, ပဝဲဒၣ်ကိးဂၤဒဲး ပဘၣ်လဲၤခီဖျိတၢ်ဝဲ, ဘၣ်ဆၣ်ဒီး လံာ်စီဆှံ ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါဟ့ၣ်ပလီၢ်ပှၤလၢအိၣ်ဆီၣ်မဲာ်ဆီၣ်နါ နမ့ၢ်သ့ၣ်ညါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီဝဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် တၢ်ကလုၢ်လၢဟဲသီၣ်ဝဲန့ၣ်န့ၣ် ဟဲလၢဒုၣ်ဒါ ဟဲလၢမုၣ်ကီၤလံၢ် ဒ်သိးခ့ယုၢ်ဟးကညီၤတၢ်ကရၢကရိ, နဝဲတဲဝဲဒၣ် ဖဲဒုၣ်ဒါဘူးကဆူလံနီၤ, ဘူးကဆူလံလၢန့ၣ် အဝဲကညီၤတၢ်သီၣ်ဒိၣ်ရၣ်နီၤ, အဲၣ်ဒိးမၢနဟ့ၣ်, အဲၣ်ဒိးမၢနဟ့ၣ်ဆူအံၤ အဲၣ်ဒိးမၢနပတုာ်ဘါထုကဖၣ်န့ၣ်, အဲၣ်ဒိးမၢနပတုာ်လဲၤလၢသရိာ်, အဲၣ်ဒိးမၢနပတုာ်ဖးလံာ်စီဆှံ, အဲၣ်ဒိးမၢနပတုာ်သးဝံၣ်စံးထီၣ်ပတြၢၤကစၢ်ယွၤ, အဲၣ်ဒိးမၢနပတုာ်ဝဲဒၣ် အဝဲကညီၤသီၣ်ဒိၣ်ရၣ်ဖဲဟဲဘူးကဆူ, အဘူးကဆူအံၤခါန့ၣ် ကဟ့ၣ်ဃာ်ဝဲအသးခါန့ၣ်, အဃိန့ၣ် နနၢ်ဟူတၢ်ကလုၢ်သီၣ်ဒံၣ်ဒိၣ်န့ၣ် နဘၣ်သ့ၣ်ညါအဘူးကဆူလံ, အဝဲဒၣ် မုၣ်ကီၤလံၢ်ဒုၣ်ဒါလၢကညီၤတၢ်ရူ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 ၢ်လၢနနၢ်ပူၤန့ၣ် အဃိန့ၣ်န့ၣ် အဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါနၤအံၤကန့ၣ်လီၤ, အဝဲဒၣ်လၢနတၢ်အိၣ်သး ကလဲၣ်ကလဲၣ်ယတသ့ၣ်ညါဘၣ်, ခဲခဲအံၤန့ၣ် အိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤလၢနတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်, တၢ်နာ်, နတၢ်နာ်န့ၣ်န့ၣ် လုၢ်ပှ့ၤဒိၣ်န့ၢ်ထူလံ, ဒီးတၢ်နာ်န့ၣ်န့ၣ် အကဲလီၤဒ်သိးတၢ်လၢ နယူးအီၤနစု ဘီမုၢ်လၢနကွၢ်တဖျါဘၣ်. လၢမူခိၣ်နကွၢ်တဖျါန့ၣ် နယူးအီၤစု, နကွၢ်တဖျါန့ၣ် နယူးအီၤနဖီၣ်လၢကဲထီၣ်တၢ်နီၢ်ကီၢ်, နကွၢ်တဖျါဘၣ် နတထံၣ်ဘၣ်, နာ်က့ဟီဒုန့ၣ်န့ၣ် နနာ်လၢနန့ၢ်လံ, နနာ်လၢနန့ၢ်လံ, အဟဲလံ. တၢ်ကူစါယါဘျါအခါန့ၣ်န့ၣ် ခဲခဲန့ၣ်တထံၣ်ဒံးဘၣ် နာ်က့ဟီဒုနနာ်ဘၣ်ယဲလံလၢ နဟံးန့ၢ်လံ. တၢ်နာ်န့ၣ်န့ၣ် နမ့ၢ် ပအိၣ်မူလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ် ပဘၣ်လဲၤတၢ်လၢတၢ်နာ်, ပထီၣ်ကၠိ ပဘၣ်ထီၣ်ကၠိကိးဂၤဒဲး, ကၠိပကိးလၢ တၢ်နာ်အကၠိ, တၢ်နာ်. အဃိန့ၣ် နထီၣ်ကၠိလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤ နထီၣ်တတီၤ ခံတီၤ သၢတီၤ နဘၣ်ဖျိတတီၤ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 . အဃိန့ၣ် လၢနလဲၤတၢ်ဒီး ကစၢ်ယွၤ လၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤန့ၣ် ကန့ၣ်လီၤ. နလဲၤတၢ်ဒီးကစၢ်ယွၤန့ၣ် တၢ်နာ်, တၢ်နတဲနနာ်ကစၢ်ယွၤ, နမ့ၢ်ထံၣ်ကစၢ်ယွၤမ့ၢ်လၢနနာ်လိၣ်နာ်လၢၤဝဲလဲၣ်, မ့ၢ်ဧါ. ခဲအံၤနထံၣ်ဘၣ်န့ၣ်နနာ်, အဝဲန့ၣ်တၢ်နာ်. ဒီးတမ့ၢ်ထဲနနာ်တခါ နကဘၣ်လဲၤခီဖျိဃုာ်ဒီးကစၢ်ယွၤ အဝဲဒၣ် အတၢ်မၤလိလၢနတၢ်အိၣ်မူပူၤစ့ၢ်ကီး. အဃိန့ၣ် နတၢ်အိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤလၢနတၢ်နာ်တခါအံၤ တဘၣ်ဟ့ၣ်ဆူၣ် တဘၣ်ဟ့ၣ်ဃၣ်ဘၣ်. တၢ်ကလုၢ်မ့ၢ်သီၣ်ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် တဘၣ်ကနၣ်ဘၣ်. ကွၢ်လိၤလိၤလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤအိၣ်ပာ်မတၤလဲၣ်, ဒီးအိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤလၢနတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်ဝဲအံၤ, ဒီးအိၣ်လၢသိကရၢၢ်ပူၤ, တဘၣ်ဟးထီၣ်လၢသိကရၢၢ်ချၢဘၣ်. အိၣ်ကၤသးဘူးဘူး, အိၣ်လၢသိကရၢၢ်ပူၤ, အိၣ်လၢကစၢ်ယွၤအဟံၣ်ပူၤ, တၢ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်မၢလီၤမတၤလဲၣ်, ဒီးဃုသ့ၣ်ညါအါထီၣ်, အဲၣ်ဖးကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါ, ဒီးကိးနံၤဒဲး ကိးနံၤဒဲး ကိးနံၤဒဲးန့ၣ် အဝဲဒၣ်ယူၤထီထီၣ်လၢနတၢ်အိၣ်မူပူၤ, ကိးနံၤဒဲး ကိးလါဒဲး ကိးသီဒဲး, အဝဲဒၣ် ယူၤထီထီၣ်ထီထီၣ်, အဝဲပျဲကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါသ့ဃၢၤနၤ, ယူၤထီထီၣ်လၢတၢ်အဲၣ်, ယူၤထီထီၣ် ကဲလံာ်ကြီကြးလၢယူၤထီထီၣ်လၢတၢ်အဲၣ်, ယူၤထီထီၣ်လၢတၢ်နာ်, ယူၤထီထီၣ်လၢတၢ်သူၣ်စူၤသးစူၤ, ယူၤထီထီၣ်လၢအဝဲဒၣ်တၢ်ဖှူ, ယူၤထီထီၣ်လၢတၢ်အီၣ်ကုၢ်အီပှဲၤ, ယူၤထီထီၣ်လၢကိးကပၤဒဲး, ယူၤထီထီၣ်လၢတၢ်သ့ၣ်ညါနၢ်ပၢၢ်, အဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါ ကစၢ်ယွၤတၢ်ဘၣ်သး, ယူၤထီထီၣ်ကိးကပၤဒဲး, ယူၤထီထီၣ်လၢကစၢ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ်အိၣ်လၢနတၢ်အိၣ်မူပူၤ, တဂၤတဂၤ တထဲသိးလိာ်သးဘၣ်, ဒီးကိးကပၤဒဲး ဒီးအိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤလၢနတၢ်စူၢ်တၢ်နာ် ဖဲ နခိးဒံးတၢ်အခါ ဒီးဖဲနလဲၤတၢ်ဒီး အဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤ ဖဲဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤ, ဒီးထီဘိထီဘိ တၢ်ကလုၢ်မ့ၢ်သီၣ်ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်, မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ် ဟးဝ့ၤဝီၤဒ်သိးခ့ယုၢ်ကညီၤရုၢ်ရုၢ်အသိး ဃုပှၤလၢကယူၢ်လီၤဝဲ, ပှၤတနီၤ လဲၤတၢ်လၢတၢ်နာ်တတီၤဖိခံတီၤဖိ လဲၤလဲၤလဲၤလၢ ခီဖျိလၢမုၣ်ကီၤလံၢ်ကညီၤတၢ်နီၤ, တၢ်အံၤတကဲထီၣ်လၢၤဘၣ်, နၤအံၤနကဘၣ် နတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် ကဘၣ်လီၤကကါအံၤလီၤ, နတၢ်အိၣ်မူလဲၤထီၣ်လဲၤထီတန့ၢ်ဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါတဲလၢ သးဘၣ်သးလၢသးဖိသးလံၤန့ၣ် အီၣ်ကုၢ်အီပှဲၤ, ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါတဲလၢ တတဲလၢသးဘၣ်သးသးဖိသးလံၤအိၣ်ဖှီၣ်အိၣ်ယာ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ် နကကနၣ်ဖျဲးပှဲၤလဲၣ်, နကနၣ်လၢမုၣ်ကီၤလံၢ်ကညီၤတၢ်ရုၢ်ရုၢ်ခါန့ၣ်ဧါ, မ့တမ့ၢ်ဘၣ်ဒီး နကကွၢ်တၢ်လိၤလိၤလၢကစၢ်ယွၤ, တၢ်တခါအံၤဘျါတသ့ဘၣ်, မုၣ်ကီၤလံၢ်ကညီၤလၢ ကညီၤသီတၢ်လၢနၢ်ပူၤ, ဘၣ်ဆၣ်ဒီး လံာ်စီဆှံပူၤ ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါတဲလၢ ခီဖျိလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဘၣ်တၢ်ဒိတီၢ်အဃိန့ၣ် တၢ်ကူစါယါဘျါခါအံၤန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ဟ့ၣ်လီၤလံ လၢအဖိ လၢကစၢ်ယွၤအဖိအလံၤအဂီၢ်, အဃိန့ၣ်န့ၣ် နဲဒၣ်က့ နဟံးန့ၢ်လံ, ဒီးနဟံးန့ၢ်လံ, နမ့ၢ်တထံၣ်တဘၣ်တနံၤညါန့ၣ် နဟံးန့ၢ်ဘၣ်ယဲလံ, နအိၣ်ဝဲဆိးကျၢၤလၢနတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်အဝဲန့ၣ်, တဘၣ်ပျဲမုၣ်ကီၤလံၢ်အူဝ့ၢ်အူဝီၤဝဲဒၣ် နခိၣ်နူာ်ဘၣ်, ပျဲအိၣ်ကၤသးဘူးဘူးဒီးကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါ, ကနၣ်ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါကိးနံၤဒဲး, ကနၣ်ဃ့ယွၤသးစီဆှံ လၢလဲၤတၢ်တနၤ, ရ့လိာ်သးဒီးကစၢ်ယွၤကိးနံၤဒဲး, အဲၣ်သးဝံၣ်စံးထီၣ်ပတြၢၤကစၢ်ယွၤ, အဲၣ်ရ့လိာ်သးဒီးကစၢ်ယွၤ, ဒီးမၤနၢ်ဖိလိၤလိၤ, အိၣ်လၢသိကရၢၢ်အပူၤ, တဘၣ်ဟးဖျ့ဖျိသိဟးထီၣ်လၢကရၢၢ်ချၢအိၣ်လီၤတဂၤ ကကန့ၣ်ဘၣ်, အိၣ်ကၤသး အိၣ်ဘူးဘူးဒီးကစၢ်ယွၤ, အိၣ်လၢကစၢ်ယွၤဒံးဆ့ဖီလာ်, အိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤလၢသုတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်, ဒီးတဘၣ်ပျဲမုၣ်ကီၤလံၢ်ကညီၤ ပ့ၤပိာ်ဝဲဒၣ်သုနၢ် သုတၢ်ဆိကမိၣ်မတၤဘၣ်, ကွၢ်လိၤလိၤလၢ ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါတဲဒ်လဲၣ်, ဒီးအိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤ ထီဘိတဘိယူၢ်ဃီယကန့ၣ်, ဒီးအိၣ်မူထီဘိထီဘိ, အိၣ်မူလၢတနံၤတနံၤန့ၣ် ဆိကမိၣ်ထီဘိလၢ ယအိၣ်မူကသ့ဒ်လဲၣ်လၢကစၢ်ယွၤကန့ၢ်တၢ်လၤကပီၤ, အဝဲဒၣ် ပှၤမ့ၢ်ထံၣ်ပှၤတဂၤအံၤ, အဝဲဒၣ် ပှၤယူၤထီၣ်ဝဲဒၣ်စုမုၢ်ကျၢၢ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်, အီၣ်, ပှၤကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အဖိအလံၤန့ၣ် ကၠဲၣ်ကၠဲၣ် ဟီဧါ, ကတိၤတၢ်ကၠဲၣ်ကၠဲၣ်ဟီမ့ၢ်, တဲတၢ်ကၠဲၣ်ကၠဲၣ်ဟီမ့ၢ် ပှၤခရံာ်ဖိန့ၣ်, အီၣ်, ပှၤခရံာ်ဖိန့ၣ် မၤတၢ်ကၠဲၣ်ကၠဲၣ်ဟီ, စံးတၢ်ကတိၤတၢ်ကၠဲၣ်ကၠဲၣ်ဟီမ့ၢ်, အီၣ်, ပှၤခရံာ်ဖိအံၤန့ၣ် အဲၣ်ဟ့ၣ်တၢ်, အဲၣ်မၤစၢၤလီၤတၢ်, အီၣ်, ပှၤခရံာ်ဖိအံၤ အိၣ်မူပှဲၤဒီးတၢ်အီၣ်ကုၢ်အီပှဲၤ, အိၣ်မူပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ဖှံသးညီ, နလဲၤတုၤဖဲလဲၣ် နလဲၤကၠီးမူခိၣ်ဖဲန့ၣ်, နလဲၤတုၤတၢ်လီၢ် တမ့ၢ်နလဲၤတုၤတၢ်လီၢ်တတီၤလၢ နမ့ၢ်သးအုးယုၢ်ကလၤလီၤစဲၤယၤန့ၣ်မ့ၢ်ဘၣ်, မူခိၣ်န့ၣ် ပှဲၤထဲတၢ်သူၣ်ဖှံသးညီလီၤ, ဘၣ်သ့ၣ်ခါဖျၢၣ်န့ၣ်ပူၤန့ၣ် အိၣ်ထဲ နလဲၤတတုၤဒံးဘၣ်ခါန့ၣ် အိၣ်ထဲပှၤမဲာ်လီၤစဲၤတဂၤတဂၤတဂၤ လၢနတၢ်မၤလီၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ လၢတၢ်လီၢ်တတီၤတီၤ, လၢလဲၣ်နလဲၤနုာ်လီၤထံၣ်ခီလၢဒုး အါ နနံၤနအ့ၣ်နီၤ, ဘၣ်ဂီၤလၢဂ့ၤ ဟါလၢဂ့ၤနီၤ, အဝဲဒၣ် နလဲၤကၠီးနုာ်လီၤဝဲဒၣ် joy တၢ်သူၣ်ဖှံသးညီနီၤ, နလဲၤတုၤဖဲလဲၣ် နလဲၤကၠီးမူခိၣ်ဖဲန့ၣ်, နလဲၤကၠီးကစၢ်ယွၤလၤကပီၤဖဲန့ၣ်, ဒီးကစၢ်ယွၤဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်လၤကပီၤ. OK, တနံၤညါအံၤ ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါဖုၣ်ကိာ်ပှဲၤပှဲၤအံၤလီၤ, အိၣ်ဝဲဆိးကျၢၤလၢသုတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်အပူၤ, ဒီးတဘၣ်ပျဲမုၣ်ကီၤလံၢ်ကညီၤတၢ်ရုၢ်ရုၢ်လၢနနၢ်ပူၤ ဒီးပျဲမုၣ်ကီၤလံၢ်ယိာ်လီၤနၤတဂ့ၤ, အဝဲဒၣ်ဟီထီၣ်ကွံာ်လီၤလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အမံၤ, အန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဟဲသီၣ်တံာ်တာ်ဘၣ်နၤန့ၣ် ဟးထီၣ်ကွံာ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အမံၤ, ခါလီၤနကလုၢ်, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟ့ၣ်နၤတၢ်စိတၢ်ကမီၤလၢနကခါလီၤနကလုၢ်, ဘျီဒုးအိၣ်ဝဲဆိးကျၢၤလၢတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်, ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါဘၣ်ပှဲၤပှဲၤအံၤလီၤ. မ်ကစၢ်ယွၤဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်လၤကပီၤခဲလၢာ် ဒီးမ်ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်သု ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဂၤဒဲး.